Manunu-manu gofu na mege, awena siwa. Lima alisi figu pa na alisi lima. Ba bini refuli na sa. Ba me ada kami. Nah, ada badannya tiga. Oh iya. Apa? Dua. Dua. Oh ya. Apa yang kena cuma itu? Sini cuma ngene aja. Ya, masih dapat lifu. Lifu ada sar. Lifu ada ola. Pakai beli luka. Pakai tahu. Pakai tahu manis. Rumah so ba tuli. Jadi, ada semua, ada semua. Ai ba order ni. Satu. Lima alisi, lima alisi. Apa dah tu? Babi balu. Satu. Apa? Palaki. Palaki pun. Bali ni, ha, bali ni. Sara, dua, tölu, lima, fitu, walu, siwa, Tosi juga. 50. Awena sa'ae, atulö. Ba,